ओ मैया री, न्यां ते हलुआ कां गयो? अरे करी खाए, न्यां ते हलुआ कां गयो? मम्मी, मोय ना पतो, अब आले तो जा चूल्हे पर रखो तो, मोय ना पतो कां गयो हलुआ। करी खाए, मैंने तोते कही थी के देखत रहिए, कुत्ता फुत्ता नहीं ले जावे, हैं? कां गो तो तू? मम्मी, मैं तो यहीं बैठो तो, पतो ना कां गयो। ले, जामें काजू फाजू, बादाम फादाम सबे। अब मैं जे काजू पिस्ता को का करूं? हलुआ में डाल दी और का करेगी? हलुआ तो लेके भाग गो तुम्हारो बाप कुत्ता। अरे, जि बता, तू कां गई थी? मैं तुम्हें देखबे गई थी और कां गई थी? अच्छा, मैं कहूँ भाज के जा रहो तो, सो तू मोय देखबे गई थी? अब भजे भजे पीछे पीछे चले जाओ, कुत्ता लेके गवा पूरी कढ़ाई है। बापे ते डरा लेओ, अगर बाने खाओ नहीं हो तो।